Selamat sasan, selamat anu Minggu ka sopreg, bara di suak dingah, bara di suak tunda sembahyang anu Minggu, ieu anu Minggu 12 lepas anu Minggu Trinity. Selamat bidapud. Selamat berdoa ke Tuhan Tapa. Sa Tapa nya berkat, sa Tapa nya kudus sopreg, derem adan Yesus Kristus. Sibayuh ta piju'u, ata diuk sembahyang. O Tuhan Tapa di bisa preg, kampuan sibayuh ke miti. Aneni penyerahan ati nami. Dingah doa sembah adi ke miti ka kamadin. Nya berkat nya kudus sopreg mi. Badi kidiki ke ero. Bisa damai, selamat kudus mai. Ado dur e, nya berkat ke. Derem adan Yesus Kristus ke berdoa. Amin. Derem adan Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Di anu Minggu ati, anu Minggu 12 lepas anu Minggu Trinity. Ani di patut ta puan, ani di patut ta dingah. Ayeuna ata nyedia deta semuki hubungan ta nga Tapa derem adan Yesus Kristus. Bagu daya adi na ngadepi sahu Kristian. Pak amai mudah susah. Ayuh anti ngebu. Penyabah depi. Penyabah adi mutui ayuh tunda. Penyabah adi bada di sabah di Tapa. Rebis-rebis di pemadin. Bagu manusia adi meh bu tegan Yesus Kristus. Ayuh nang ruai susah e, ruai menam e. Ruai de batur e. Amai kadang-kadang ngera sikin, diki meh Tapa? Ani dinai Tapa di ku? Jadi ati meh di beraku ke bara anak penunda i, Jesus followers, penunda Jesus Kristus. Derem ta kiringah, derem ta basa ina so Injil Saint John utung 6. Ta basa so ayat 56 neka 69. Derem Jesus ngajar, betayan, ngen puan asi adep sebenar e. Pak bara ati de setuju, bara penunda i. Amai ngera de setuju dalam Jesus Kristus senang, kambi asi-asi adi doh man kano di aku, aku meting derem pimudip ngera. Jadi ati meh bada ngera no wa tuai si, na sebab ta kedingah nang ajar ati ruai turup i. Susah ya merati reti i, yon bara Yahudi ati, daya ati, daya. Ayuh udip, ayuh udip. Ayuh kehidupan sendiri. Jadi bara i de setuju. Amai ya man daya ati. Jadi bara-bara Kristian, semuki-muki pun, ani cara pun, rebis-rebis dalam Kitab Kudus, cara ta merati keadaan asi Jesus sebenar. Memang kayu ati patun ngata memuji adan kudus. Agi di yang kudus nang ayuh jawa. Agi di Kitab Kudus, yang Kitab Kudus ati nang pengingat biri adi kena. Agi nang ruti adi ngen udip. Pak sopreg ati gambaran adi kudus. Gambaran adi nga tangin, nga pinuris ingin, semuki meh relationship ta nga Tapa derem adan Yesus Kristus. Sopreg kayu ati betul. Bait ti ayuh nang adep i ruti so surga. Ka sibait asi adi man i nok daya i. Yesus nang adep i agi ngati. Jadi sopreg kayu ati kemeta tinga nga turup-turup i, ayuh berkenaan dengan relationship ta. Jadi sopreg kayu ati magi kidaan. Kemeta agi basa, kemeta agi Kitab Kudus basa dalam ayat 57 neka 58. Jadi diti ke kidaan di ata. Rebis-rebis i derem Yesus nang kidaan derem Kitab Kudus ati nang sa ati, derem Injil Saint John utung 6, ayat 57. Ayuh nang sa ati Yesus: Sama adi udip meh pait aku, ka sebab ayuh aku udip geh. Semena geh daya adi man aku re udip sebab aku. Ati na ruti adi mun so surga. Dei mun ruti ane adi tayung babuk ngan man, ka ripas ane ngera kabes. Adi maan ruti ati re udip adu-adu. Jadi piminyu ati betul-betul ma kidaan di ata, mengisahkan relationship peta, relationship Tapa darum Jesus Kristus ngga bara adi sabah di ayuh. Reti-i darum piminyu berana ina, ayuh, ultimate source of eternal life is the Father. Reti-i so pergayu ata udip di bau, udip di tan, duwuh ti so Tapa. Duwuh-i Tapa ati nggen udip melalui Jesus Kristus. Ka semenegeh darum Jesus Kristus, darum kaul ta ngga Kristus, ayuh ma bada ata suah share his eternal life. Ati reti piminyu di darum verse, pon ka ayat 57 ngga 58. Jadi patut ata belajar. Amai darum Injil ati, darum ayat ati, kambui ta nai analogi ayat ati, agi kidaan dina as and so. Simuki, ngasoki hubungan ataupun relationship peta ngga Tapa, Tapa ngga ata darum Yesus Kristus. Jadi darum ayat ati nang Sama adi udip, the living Father. Jadi so ti ata, kuasa Jesus, Jesus' authority. Dia nang adup-i ruti adi nggen udip. Ayuh so Sama adi udip. Darum Jesus, ayuh agi Sama. Ayuh ma pait adup-i, sent me. Jadi diti kagah kidaan di ata, Kristus miminyu pasal adup-i. Ayuh menjadi perantaraan pinganai ong ati ngga Tapa. Tapa merasakan simuki ayuh rindu ong ati, ayuh menget Anak tambu-i Jesus Kristus. Anu meh ata kidingah darum piminyu St. John, utung 1, ayat 1 nug 14. Dina mah kidaan di ata Tapa ruai rindu ong ti, nug ka ayuh menget Anak tambu-i Jesus Kristus. Seti-i perhubungan Tapa ngga Jesus seti, ruai mun anak ngga sama, ruai sineki. Jadi semenegeh darum bara sabah, darum ata maan ruti ati, ayuh nggen udip, pimudip ta, reti-i darum adi Jesus Kristus, ata ma agi udip berkekalan. Jadi diti meh kidaan di ata, he sent me, ayuh ma pait aku. Reti-i ayuh ma pait Jesus. Reti-i ayuh ma agi darum pimudip, darum ong ati, darum Jesus. He sent me. Ayuh ma kagah kidaan di ata, setegar ayuh udip sebab Sama. Jadi darum Jesus Kristus ati, kambui ta perati, Jesus ati itu ni teban udip sebab Sama, sebab penyiru Sama, penyirsi Sama moh agi di darum pimudip. Semenegeh ngga ata adi sabah. Ayuh duh jo so ata. Ayuh sentiasa agi ngga ata. Pak ata manusia kadang-kadang ayuh ke jo di perasa Tapa. Reti masa gereja baba terbuka, tiap sesan Tapa bagan ata, please come. Ada sebab ata kidingah sanctuary bell sarugi. Reti-i Tapa menjemput ata, minta ata suah di Perjamuan Kudus. Adu-adu ayuh bagan ata. Pak kadang-kadang ata manusia menang duh sah semayang. Diang ni sawa taruh kali sukup ke semayang. Pak anu duh betul. Anu sepatut-i duh terjadi diang pimudip ta adi Kristian. Patut ta ingat kambui agi masa, bukan kambui agi masa, ata patut agi masa dog nita ta ngga ata bisamah ngga Tapa, isa-i relationship peta ngga Tapa darum Jesus Kristus duh jo, duh rusak, pak adu-adu agi. Jadi kambui nyam ta dai, kambui ta nang adup ta diang ni sawa taruh kali ta mun semayang, dibandingkan ngga pimudip ta, our physical life, Purung genan ta. Kambui ta taruh kari man ni sewa, semuki meh ta? Sebenarnya ke semangi ta, tentu meh seburuk, sebab penting connection, penting pergaulan ni ngan Tapa dalam Yesus Kristus. Kadang-kadang manusia nang, oh, Easter ku mun semayang, Christmas ku mun semayang, masa ku baptize ku mun semayang. Deh patut, deh betul. Kadingi, dalam ta deh semayang madin, patut ta, ani deh patut ta nai? Ata nai doa. Isa i semengi ta deh seburuk. Pemdi peta, mesti Tapa nyi berkat i. Anu meh kambui ta perhati semayang Anima Christi. Diti meh kah keadaan di ata, walaupun ata deh man purung i, deh nok deya i, pak dalam roh Tapa agi ngan ta, Tapa nyi berkat ata. Jadi diti meh kah keadaan di ata berkenaan dengan hubungan ta ngan Tapa, relationship ta ngan Tapa dalam Yesus Kristus. Walaupun ta jhuk, pak ta mitiak dalam doa, sa Tapa nyi berkat. Anu sabab i nang, "He sent me," ai pait aku ka drâm ong ati. Jadi kadingi, dalam ayat 57 ati, ai ka keadaan, "And I live because of the Father." Ni arti, aku udip sega Sama. Ati diti keadaan di ata, sabab ayuh nuk so Tapa. So sorga, ruti sorga ngen udip ka ata, bâdâ ta man i, bâdâ ta sabah di ayuh. Sabab ayuh ni ata udip, Tapa menjadi manusia. Jesus, ayuh menjadi Kristus ata di drâm ong ati. "And I live because of the Father." Diti meh sega i mun ka drâm ong ati, sega penyerasi, penyerindu Tapa. Bâdâ ta pari ka Tapa. Bâdâ hubungan ta kena ngan Tapa. Deh adi semua, oh, aku sabah. Deh adi nang, oh, aku sabah di Jesus ati kebes tu regang. Pak penyabah tu patut ati jadi jelmaan, jadi hubungan ta ngan Tapa dalam doa, dalam sembahyang ta. Sabab Tapa ayuh menjadi manusia, jadi ruti adi udip. Jadi mana-mana Kristian, dalam ta susah, dalam ta teru. Soprek manusia agi susah. Soprek manusia agi kayu di bâdâ i teru. Rebis-rebis i di dibuh madin. Adi deh covid kah, adi deh dong covid kah, adi positif kah, adi negatif kah. Ata perlu ingat. Deh bâdâ kayu anu, deh bâdâ ta remah, deh bâdâ ta rabu. Pak ingat Tapa dalam doa. Sabab kambui ta ingat kayu ati, ayuh nyusah ta, bâdâ ta arah. Dede di aran penyabah ta, pak diang pemudip ta, ata rua teru i. Mata nang ta ati positif. Walaupun ata negatif, teru ati sentiasa ria membelenggu ta, bâdâ ta rabu. Pak diang pemudip ku ti, I say my testimony. Wah penting i doa, hubungan ta ngan Tapa. Amai Tapa ati sentiasa agi ngan ta. Anu meh sabab ta kedingah ati ja. "As the living Father sent me, and I live because of the Father." Pimiu ati, wah pimiu sadu. Baik ta negatif kah, baik ta positif covid kah, kambui ta sabah, Tapa ya ngubah. Ati dirasakan ku yang pemudip ku. Aku deh bâdâ ta tunda tung nyeku. Pak aku ngen, bâdâ ta ingat, bâdâ ta sabah kuasa Tapa dalam Jesus Kristus. Ayuh ya pembuat ta. Ayuh bâdâ ta tegap. Ayuh turung ata rawan penyisuba ati. Sabab Tapa dalam Jesus Kristus ini agi kuasa i. Anu meh ata basa di buk Genesis, ni tung ni. Ai napa segala ka drâm ong ati. Jadi diti meh ta keris kuasa i. Diti meh aki ata keris penyerindu i ka soprek ta, walaupun ta teru, walaupun ta. Sabab berkuasa di soprek ka drâm ong ati. Jadi, diang pengudip ta sebagaimana Kristian, manyah nang ajar i turut, ata deh merti. Pak sabah. Doa. Ka Tapa. Jadi, Tapa ayŭh turung, ringan saduh kita. Jadi, we can overcome the fearing that tempted us. Kalau ta berdoa, kalau ta puan hubungan ta nga Tapa, wa kenai. Tapa yang ngubah, Tapa yang nyiberkat. Ta sopŭrŭg pinsoba menati. Sabab, darŭm ta ingat, "I live because of the Father," ati mendinang berana ni, the basis of his union. Ata nga Tapa darŭm adŭn Jesus Kristus. Jadi dalam Jesus Kristus, ta mbŭh agi hubungan rapat nga ayŭh. Jadi mana-mana Kristian, darŭm ta nggŭn man, di semengi ta, tapi ngenang kudusi. Niti meh keadaan di ata. Tapa desa tinggi ta. Payang nggŭn di ata udip adi taan adŭ-adŭ, eternal life, ataupun possess life eternal. Sabah di Jesus Kristus nggŭn di ata udip adi taan adŭ-adŭ. Sabah di Jesus Kristus nggŭn udip darŭm mayuh, darŭm pinganai ta, darŭm susah payah ta. Jadi mana-mana Kristian, diti meh keadaan di ata, the bond between the Father and Christ is manifested in the bond between Christ and believers. Jadi ajar yang ta bermakna Kristian. Kristus keadaan adŭp so Sama, udip adi so sorga, agi kuasa nggŭn di ata udip adi taan adŭ-adŭ, kambŭi ta sabah di ayŭh. Jesus agi udip. Terima kasih. Pak kambŭi ta dŭh sabah di ayŭh, ata yang penting udip adi taan adŭ-adŭ. Sabab melalui Jesus Kristus Tapa impart ka bara adi sabah, to the believers, eternal life. So Tapa. Jadi dalam Kristus udip yŭn Sama, sebenarnya ta udip yŭn Kristus. Jadi diti kagah keadaan di ata, perhubungan di ata. Tapa rindu di ata melalui Jesus Kristus. Ata berdoa ka Tapa melalui Jesus, sa Tapa nyiberkat di ata. Bet nini adi taru ta, bet nini adi nyusah ta, ka adi bisa bisi mandin. Berdoa ka Tapa, walaupun ta positif, walaupun ta negatif. Tapa akan ngubah, Tapa akan nyikudus, Tapa akan nyiberkat. Seperti meh pengalamanku, di seku masuk perintah. Doa selalu, isa i Tapa adŭ-adŭ nyiberkat. Ingat ta. Darŭm adŭn Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Nyambe ata sama nga sopŭrŭg malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga sopŭrŭg isi sorga, kibas adŭn Tuhan adi bibragah, kanang, Kudus, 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 Tuhan Tapa adi marintah sopŭrŭg isi sorga nga ong, sorga nga ong puno nga bragah amai, bragah ka kaam, o Tuhan adi raru sangon. Amin. Berkat ayŭh adi mandŭg darŭm adŭn Tuhan. Hosana di semu. Sopŭrŭg ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, kieh ati dŭh bisa kambat kaam darŭm sakramen. Kaam mŭrŭt ka darŭm atin ami, rasu rŭ nga kieh. Kieh nggŭn terima kasih ka kaam, amai kaam mbŭh jadi manusia, mbŭh bŭna nyereja, mbŭh dog susah jera berasa nŭg ka kŭbŭs. Kam beh mekat udip bauh, rasu maat ka syurga. Kieh ngan ti teksa kam, beda tada kayuh pijo kieh so kam. Saru turung kieh da adu-adu dalam penyerasi. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar, ati di mendeg ka kam, ngaku arap sarah ku, nga arap ada di bego penyerasi mendis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebeda mai. Mai kam beh nang, kambayangan deh man pereng ku nga nok daya ku, ngan deh bian udip dalam adep ngan. Poi masi di aku, aku ati di raru deh senunuh ka berdosa. Beda jadi ndi nga kam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip beragah mai, nga jadi bisig so singaran dosa, ka dog ngu nga daya mai di raru kudus. Aku deh bisa terima kam dalam sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, dalam rindu nga siet, nga negap semengi ku nga adep mai. Sa derem mai mendeg ka aku madin derem roh. Aku dog kudip nga dog negap nga pingangen berkat mai. Nga dog terima nimun sadis di surung jawin takhta beragah mai di syurga. Kam di udip nga degen perintah sama-sama nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa neg setui-tui. Amin. Kristi. Roh Kristus, nikudus aku. Pereng Kristus, kudip aku. Daya Kristus, pigagah aku. Piin di luah so tegang Kristus, ngusu aku. Jera berasa Kristus, negap aku. O Tuhan Jesus da raru kena, dingah aku. Di dalam tewan mai nyikon aku. Da nya aku tiang nengah sadi so kam. So pengiyu di arap gerindung aku. Di tebal naseng ku pegan aku, ka beda aku mendeg ka kam. Sien sama nga sopereg daya kudus mai, aku suap memuji kam selalu neg setui-tui. Amin. Ta berdoa. O Tepa bisa pereg, kieh ngen terima kasih ka kam sama-sama nga sopereg daya Kristen di agi di barang meja kudus dalam eklesia mai, diyen semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kam. Kieh mite kam kiren masi nga mendis mai di kieh. Sien kieh jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, aneh neh eklesia, adi kaban sopereg daya di sabah. Nga daped bisa ka udip di taan adu-adu, dap ni kebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di syurga, kieh madin nga atin teken mite kam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu roo dalam kaban kudus ati. Sama nai sopereg pengendai kena di kam beh ngatur. Sien kieh penuh derem i bena Jesus Kristus ami, ka iyeh sama nga kam nga Roh Kudus depu sopereg setabi nga beragah neg setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi roo di giti, ka di sopereg daya dalam eklesia mai. Ka nga penyerasi mendis mai, ngen di kieh atin kena, atin bisig, sien kieh bisa jadi ndi nga kam. Turung kieh merintah penyeran pereng, ka nyibetur pimudip ami da rebih kena. Ngatur sopereg susah ami da masi di sopereg daya, sebab kam beh peruah daya di raru beragah yen sopereg manusia. Ngen di daya di gi baba udip pingampun nga pinurung, nga di daya di mba kebes dalam sabah penyeroo nga damai. Amin. Ta sama nang sopereg. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mendeg perintah mai, jadi raan mai dalam ong meda syurga. Ngen kieh anu ati penguman ami, ampun sarah ami, meng kieh ampun sarah daya. Dah nak ami suba, pak pual so arap. Pekan pu perintah, kuasa nga beragah neg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penyerit rindu Tepa, ndi tong Roh Kudus, sien da adu-adu nga sopereg ta neg setui-tui. Amin.